जय धर्मेस। तो एंग्है नामे बिरसा उराँव, एन फौज ती रिटायरमेंट, एंग्है पद्दा हेके सूसा, और इन्ना करीब साल भर ला मना लगी। एम कुछ समाज गे अपन तरती जो भी दुनिया कुद्दा ती ईरकम खोजकम, अस्ता आलर गही आचार विचार ईरकम, अस्ता समाज व्यवस्थान ईरकम, अस्ता आलर रहन सहन ईरकम, अस्ता आलर खान पीन ईरकम। तो एमा गे हमें लग्गिया कि नम्है समाज नू काफी कुरीति रई, बुराई रई, अदिन एकासे ठीक ठाक ननोम, अच्छा ननोम, इन्ने लेखा सोच उरखा ती एम इन्ना समाज गे कुछ नलख नना बेद्दा लगदम और एम्है संग कुछ सहयोगी भी रअनर, आर से मिलजुल के इकट्ठा नू का नखरा ती नना लगदम। तो एम्है प्रयास रई कि इन्ना ता टॉपिक रई, सरना समाज के लोगों को कैसे व्यवस्थित करेंगे और कहाँ करेंगे, इन्ने लेखा इन्ना ता टॉपिक रई। तो अक्कुन नम्है मझी नू नम्है कोहा भाईस बीएसएफ नू रअस, सेवारत अक्कुन रअस, सिकंदर उराँव पद्दा मुड़मन ता। तो इसन इन्ना समाज की व्यवस्थित अड्डा और एकासे मनो अदिगही एन इसन ती विचार अख़आ बेद्दन। तो निंग्है अपन थोड़ा सा छोटा परिचय चिआ दी, नीन दू कत्था। जय धर्मेस, एन सिकंदर उराँव और बीएसएफ नू नौकरी ननालदन, अक्कुन गूटी नन्नू रअदन। एंग्है पद्दा मुड़मा और नम्है समाज सुधार गे इदिम नाम जब तक साप्ताहिक या जैसन समय ख़क्खरी मा ओक्कोत, संगठन मा मनो, तब तक समाज नम्है मतलब मा सुधरारो। तो कम से कम सप्ताह नू ओन ओक्कोत बातचीत ननोत, विचार विमर्श मनो। तो नम्है ओक्कना गही अड्डा तो नम्है पूर्वजर के हिसाब से धुमकुड़िया अड्डा तो नीके। पूरा पद्दन ता ओक्का ती असन नम्है सिस्टम कमआ लगियर कि पद्दा एकासे चलना चाहिए, समाज एकासे चलना चाहिए और पूजा पाठ भी समय समय मनी आद एकासे मनो, आद अस्तिम विचार बना लगिया। हाँ, बिल्कुल, अस्ते के बना ले। तो इन्ना आ चीज कम या लुप्त मन्ना की कगार नू रई, इन्दर कारण रई, अदिम या थोड़ा सा फोकस ला। इदिम अइय्या नाम हिस्सेदारी मा मनालदत, होरमत नम्है समाज के प्रति गेच्छा गेच्छा मनालदत। इन्दर बओ अदिन सेल्फिश जे बअनर, अपन दुनिया इन्दर मना लगी, मा मना लगी, ई सब चीज मलका करने की सब चीज मना लगी। और से चलते नम्है समाज इन्ना खतरनुम काला लगी, तो इदिन एकजुटता मा मनो आगूटी मतलब ई चीज मा सुधार मन्ना लगा। समाज नू मतलब इन्ना ने भी अपन अपन जिम्मेवारिन बलनालर या माल होआलर इदी मना लगी। जैसे नम्है पद्दन चलबआ गे नम्है पहनर, महतोर, मुंडर, पनभरर, ई मेन नम्है पद्दा पूजा पद्धति गही चलबू वाला हिकनर। और ईर भी अपन अपन जिम्मेवारिन कहीं न कहीं मोधरालर या अम्बालनर, जिसके कारण से पद्दा व्यवस्था खुला मनाली। मोधरा हूँ लगनर और आरिन नाम ओन्टा ई पुतला लेखा कमचका हिको, आर ही कत्थन नाम हूँ मा उइयलदत। और इदिन हूँ पहले जैसे बुजुर्ग आलर, नम्हन ती हूँ बुजुर्ग आलरिन कमआ लगियर, नना लगियर, तो अइय्या हूँ ई सब चीज नू नाम कुछ मतलब ई बिल्कुल युवारिन हूँ गा पोल्लोत नना, तो कुछ मतलब जिम्मेवारी अपन एड़पा एरालनर अन्ने आलारिन ई सब चीज नू नाम अगुवा कमओत, जब जब काला की ई सब चीज सुधरो। तो निंग्है बअना मतलब इन्ना नाम नम्है पहान पुजारिन नाम भी कहीं न कहीं दरकिनार नना लगदत। हाँ, काहे कि नाम भी आसिन दरकिनार मन्ना लगी, मना लगी, आसिन जो हीरो चिअना चाहिए, जो ओहदा चिअना चाहिए, जो महत चिअना रई, आदिन नाम भी पद्दा हेल्पन ती चिआ पोल्लदत। और आस भी आ चीजन होआ पोल्लदस। आस दुइयो दते मतलब अपन जिम्मेवारी मतलब। आस हूँ अपने आप जे दर्जा चिच्चका रई, आदिन आस हूँ मा निब्बालदस। हाँ, तो दुइयो दते कमी अक्कुन एथरा लगी। और जैसे पद्दा चलबआ गे, नमा गे संचालन कमदत कि भाई ठीक रई, पढ़ाई लिखाई की जरूरत रई। इन्ना नम्है पहान पुजारी तो नम्है चाला आयो धर्मेस चुन्दस, तो बहुत आलर पढ़चका रअनर, बहुत आलर मल पढ़चका रअनर। तो अदिगे देखरेख नना कि नम्है पद्दन ती अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष कमदत। तो ईर गही व्यवस्था सही रओ, तो भी पद्दा कुछ हद तक ठीक मनो। एंग्है सोच नू अन्ने लगी। कुछ हद तक मतलब बहुत ही अच्छा मना लगी। लेकिन ईर भी पदधारी ले होअनर, ओकर बाद नू भी अपन जिम्मेवारी से ख़ोख़ा बअनर। ख़ोख़ा बअनर। तो एन अक्कुन इसन नम्है मझी नू बिरसा दादस उक्का रअस, तो इसिन भी विचार नू मेना बेद्दन कि सरना समाज के लोगों को कैसे व्यवस्थित करेंगे और कहाँ करेंगे, अदिक अड्डा नम्है एकसन रई, अदिन अक्कुन तेंगोस तंग्है विचार। जय धर्मे, एंग्है नामे हेके बिरसा उराँव, एन मुड़मन ता हिकदन। तो एन इन्ना बआ चाहोन इन्ना नम्है समाजन, इन्ना पहले जे रहचर, बुजुर्ग अनपढ़ रहचर, लेकिन आर गही व्यवस्था एतना अच्छा रहचा। आर गही व्यवस्थान अक्कुन सोचा कि पहलेन ता आलर हुरमी चीजन आर समटअर कुइयर और आर अच्छा से नम्है समाजन चलबआ लगियर। तो एन सेले बआ बेद्दन कि नम्है इन्ना जो व्यवस्था रहचा, संस्कार रहचा, नम्है पूर्वजरिन इन्ना नाम मल याद नना लगदत, आर गही चलबाचका रस्तान याद मल नना लगदत, आर गही चलबाचका रस्तान मल एका लगदत, सेले नाम अपने अंदर भटकरआ लगदत। हाँ। अगर आर तिंका रस्तान भी नाम कालोत, तो शायद ते नमा गे अच्छा ही खक्खरो। तो इन्ना नमा बअदत का पूर्वजर चलबाचर, एन्दरन हूँ बअदत के नमा पूर्वजर चलबाचर, लेकिन नमा जे नियम कानून जे कमचका रहचर, आ नियम कानून नमा अम्बुका चिच्चकत। लेकिन आर गही कमचका अक्कुन नमा एन्दरन याद नन्दत के मला अरखी झरा आरिम चिआ लगियर। ख़ेर एड़बालियर आरिम इन्ने टाइप के नमा सोचदत और आर रीति रिवाजन होले अदिन सुपड़ नमा अख़दत। लेकिन जे पड़हा व्यवस्था जे कमचका रहचर पद्दा नू, आ चीजन होले नमा अम्बुका चिच्चकत। तो आ चीज आर कमचका तो तम्है जुग जमाना जैसे रहचा। अबरी सतजुग भी रहचा, और इन्ना कलजुग बरचा, इन्ना बिना जुग भी मन्ना वाला रई। तो नमा गे समय के हिसाब से भी बदलना पड़ी। बदलना पड़ रही, हाँ। अगर नम नशाखोरी नू अगर जिंदगी रओत, तो नम्है विकास मल मनो। नम्है छौवा ख़द्दर पढ़ा पोल्लो लिखो, तो तरह तरह का समस्या रई, इन्ना आलर ने नम्है मझी नू संगे रअनर आर भी इन्ना अपन ख़द्दे ख़र्रर के कुछ न कुछ सोचा चिअनर, या कुछ पैरी पुतबारी विकास नना के काम नना लगनर। तो नाम आ चीज अम्बा ती ना नाम गलत अड्डा नू ओक्कदत, चाहे नशाखोरी अड्डा नू ओक्कदत, या ताश बेचना अड्डा नू ओक्कदत, तो नम्है कमी की कमी रई। कमी रई। नम्है पूर्वजर इन्ना इतिहास गवाह ननी बहुत शक्तिशाली रहचर। इन्ना नम्है जो मुगल साम्राज्य संगे जब जब भी नम्है उत्पीड़न मंजा, नमन तकलीफ चिच्चर, अबकी आर आवाज उजाते आर इन्ना सिद्धू कान्हू मंजर, और जैसे वीर बुधु भगत मंजर, जतरा टाना बसिन की, इन्ने लेखा नम्है वीर रअनर, आर नाम भी नाम मल होअदत। तो आर भी नम्है में छत्र छाया भी कहाँ बरओ, और नम्है में शक्ति भी कहाँ बरओ। तो आर नम्है में शिक्षा हेद्दो इय्या ती, उइना छे नम्है ख़न्ने ती और आर गही बंस ती नाम हिकदत, आर इदिन खून नम्है के, तो आर लेखा नम्है ताकत एकासे बरओ, नीन ती बरओ। तो अदिन नम्है पुरखर गही ताकतन नमा धरना वास्ते इन्ना आर गही चलबाचका डहरे नमा गे बेद्दना लग्गो, अख़ना लग्गो, और इन्ना अदिन अख़आ वास्ते गे नमा गे इन्ना अखड़ा नू जरूर ओक्कना रई। ओक्कोत तबे जाए के नमा गे पुरखर गही चीजन फिर बेद्दा मनो। हाँ, तुक्कन ती बेद्दो या हाँ, खुदकन ता इन्ना, बाना वाला बात इन्ना कहावत दिम रई कि भाई, ओक्कोय तो बेद्दोय, उद्दोय तो अकोय बाना हिसाब रई, तो इन्ना ओक्कोना बहुत जरूरी रई। तो नम्है इन्ना व्यवस्थित अड्डा ओक्कोना की धर्म कुरिया दिम। हाँ, धर्म कुरिया इन्ना नमा गे और होरमर की नमा गे धर्म कुरिया नू बरआ ती अपन व्यवस्थित मनना चाहिए। मनना चाहिए। और अस्ते नू जो भी आवाज मनो, नम्है असन संविधान बना लिया। पहले नम्है संविधान, इन्ना देश चलबआ जो संविधान बनी, पार्लियामेंट नू या विधानसभा नू, तो नम्है आदिवासी कुँड़ुख़ समाज की व्यवस्था असन नू रहचा। आदिम रहचा, हाँ। असन एकासे बआ लिया, आदिम मना लिया। आदिम मना लिया। तो अन्ने लेखा इन्ना ओन्दरना की जरूरत है। अन्ने, हाँ, अन्ने लेखा इन्ना नमा गे फिर आ चीजन नमा गे जगबाना रई। और इन्ना नमा गे जोर शोर आलारिन मने बिफे उल्ला चाहे एका उल्ला ओक्का लेकिन 8 दिन उन्दुल। ओक्का असन नम्है धर्म, धर्म बात कुरिया नू, विचार। असन नम्है बात विचार मनो कि भाई पद्दन एकासे चलबअना रई। पद्दा चलबआ गे नमा आल चुनना रई। पद्दन ने चलाबओ। पहानेरिन ने जैसे मनमानी नना लगनर, पहानेरिन दबाव पाले चिआ लियर कि भाई नीन एंगा इन्ने नन्ना रई तो मतलब पहाने से मेना खाली लियर। पूजा की जिम्मेवारी हो। हाँ, पूजा जो नन्ना पद्दा रई। ना समटाना गे आज जो नम्है और संचालन सचिव, अध्यक्ष, कोषाध्यक्ष, ई काम है। आर गे काम हेको, लेकिन फिर आर भी गे पूजा नना रई भाई, आदि पूजा नना, लेकिन आर हूँ इन्ना जैसे नवा सरना माय गे आशीर्वाद गने, मने आर गे अन्नी गने, आसिन जैसे सरना अयो चुनचा। तो आस गे इन्ना मल्ला सोचना कि इन्ना एन चुनरकन ते एन इन्ना मनमानी ननोन, अन्ने मल्ला। हाँ, तो आसी 3 साल पीरियड रई, तो आसी तंग्है पीरियड नू आस गे अच्छा से अच्छा नना ती रुकना चाहिए, रुकना चाहिए, हाँ। पद्दा नू होरमर गने मेल बेलाव से नीन काम नना, होरमरिन मेना खोजा भाई इन्ना एन्देर नन्ना रई तो आदिम इन्ना पद्दा चरूर और आरिम तेंगोर का इन्ना असन पूजा। और एंगा तो उनके विचार बरई बार बार। नम्है जो पुजारी गण रअनर इन्ना पद्दन ता पंडित के रूप नू हाँ, रअनर, पंडित के रूप नू। पानर, महतो, पनभरर और महतो, पनभरर, मुंडर। तो ईर भी आलारिन समटाना के प्रयास अगर ननोर तो और भी जल्दी मना ओंगी। मना सही, हाँ। ताकि ईर कत्थन होरमर मनो। होरमर मनो। और निंग्है एंग्है कत्थन मान मनो। मान मनो। हाँ, तो इन्ना नायगर नहीं दरके, पद्दन इन्ना होरमारिन ती कोहा ओहदा चिच्चका रई आर गे। इन्ना नायगर अगर चाहोर कि इन्ना पद्दन नमा सुधराना रई, तो नायगर ही इन्ना कोशिश नन्ना पड़ो। तो आर गे अगुवाई नू बहुत जल्दी ना बहुत जल्दी ना। अब तक मना ओंगी। ओहदन आर हूँ अपने आप ओहदन बल्ललनर का जैन गुज के मनालनर, अदिन ओहदा जे कमचका रई, ओहदा चिच्चका रई, अदिन आर गे अख़ना लग्गो। और हमेशा ओन्टा पद्दा खेपन नम्है समाजन इदिन सुधराना गही आर विचार मनो, जब काला कि ई सब चीज अक्कुन नाम कमचकत नेकआ नू आर जिम्मेवारी मा होओ तो ईद मतलब मा सुधार मना ओंगी। इन्ना नम्है समाज नू दू चीज एंगा गे इथरी कमी। एक तो पहले नाम इन्द्रिम नलख कादत तो नमा गे ईमानदारी मन्ना चाही। और एन सही काम नू तो हिम्मत भी होना पड़ो। हिम्मत भी होना लगो। अगर बिना हिम्मत, इन्द्रिम ना हासिल मल मनो। मल मनो। तो नलख नलख कादत तो तकलीफ बरआ ओंगी, परेशानी बरआ ओंगी। बरआ ओंगी। तो निंग्है जिम्मेवारी खक्खरी तो नीन एल्चो है पोल्ले मन्ना। हाँ, पोल्ले नीन। अपन तरती सोचा कि एंग्है तरती अच्छा मन्ना चाही, बुरा मल मन्ना चाही। मल मन्ना चाही। तब नीन ननोय। तो नम्है समाज नू इन्ना यही चीज कमी रई कि नाम भी कहीं न कहीं थोड़ा सा भाईचारा नू, प्रेम नू फसदत कादत तो नेखा संगे, मतलब, इन्द्रिम बात नू, चीज नू भी पक्षपात नंज चिदत। तो असन भी मुख आलर अगर पक्षपात नंजर और इथरी तो असन भी अगर निधड़क इथरी तो अगला से बहुत तो अइय्या नू नम्है समाज तो असन। पहानस भी थोड़े झूठा मनदस कादस। तो आस गे अन्ने लानक मान नन्ना चाही। मान नन्ना। आस गे दुई तरती एरना चाही। जो भी पद्दा नू रअदत तो जरूर झगड़ा झटी मनी दिम, टोला पड़ान मनी ती, इन्द्रिम पंचा। तो आस गे भी दुई तरती कत्थन मेन्ना ती, बढ़िया से बढ़िया कत्थन मेन्ना चाही, ताकि आगे झगड़ा बरकरार मा रअना चाही। मान मन्ना और आद जल्दी जल्दी खतम मन्ना चाही और नम्रता, प्रेम, भाईचारा नू बदलना चाही। बदलना चाही। इन्ने लेखा आगे सोच बरना चाही। हाँ, अन्ने अन्ने विचार का तो ई प्रयास नम्है समाज नू बहुत ही कम आलर गही सोच बरई, कि पक्षपाती या ओन्ना मोख़ना लालच गही नू जादे रअनर। एंगा अन्ने लगी, तो एन्देर सही बात रई कि नहीं? नम्है समाज नू आदिम कमी रई, इन्ना पक्षपाती मन्नर, आद ओन्टा नम्है कमी रई। इन्ना नम्है जैसे पद्दा चलाबअदत, या तो समाजन चलाबअदत, नम्है उसन जिया नू तो ईमानदारी नम्है सर रई, लेकिन काम नन्ना ईमानदारी मल्ला। हाँ। नमन पूरा देश बई, सरकार बई, आदिवासी खैर, लोग आदिवासी इतना ईमानदार रई, इतना ईमानदार। अच्छे है। लेकिन आद नम्है भितरी भी ईमानदारी मल्ला, आद नाम भूमि मतलबी मंजकत केरकत से। लेकिन नाम एक दूसरे से नम्है संपर्क मल्ला। मल्ला। दूसरे से प्रेम मल्ला। मल्ला। ओन्टे प्रेम भावना मल्ला। आदिम ना नमन एसा लगी। तो एन्देर बाबत। नम्है जिया नू, माने भितरे जिया नू नम्है पापी रई खाली। माने जिया नम्है एरा के माने बअदत के माने कुँड़ुख़ सच्चा सही रअनर, लेकिन आत्मा नम्है पाप रई। तो आत्मा पापी नम्है साफ करने के। याद लग करके, नाम इन्द्रिम काम ननदत मला, तो आत्मा तो तू मान अंदर। आत्मा नू भगवान भी वास ननी, हाँ। शैतान भी वास ननी। तो नाम शैतान कत्था में, नाम मन एकासे बआ लगी, आ काम नना कर। ख़न्ने एन्देर बआ लगी, जैसे ललचा लगी तो तुरंत दिन बच्चा। तो नाम अइय्या बग्गे चलरआ। अइय्या चलरआ। नाम इन्द्रिम काम नना ती पहले नाम हृदय मान मेनदत। नम्है शरीरन संचालन नना लगी, भगवान से रूप में दूसरा रूप में रई, आत्मा अदिन नाम मान मेनदत, तो और मन तरती ना बहुत जल्दी काम ननदत। या ख़न्ने ईरिया ललचा लगी तो तुरंत काम ननदत। अदी चलते नम्है गड़बड़ सड़बड़। गड़बड़ सड़बड़ मनी। मना लगी या मनी। तो इन्दम बाते, इन्ना दा, थोड़ा सा और सिकंदर दादा संगे आखिरी ई सामाजिक व्यवस्था नम्है जो फौज नू ओन्टे नन्ना राजिन ती अलग-अलग एड़पन ती काला ती, अलग-अलग समाज ती काला ती, असन ओन्टे व्यवस्थित रास्ता नू होरमर कानर और आवाज नू होरमर चलनर। अन्ने लेखा ईस ओन्टे दू कत्था तेंगोस कि ना फौज नू एकासे डिसिप्लिन मनी, आर हूँ विभिन्न एड़पन तुर कानर, अलग-अलग भाषन तुर कानर, अलग-अलग जाति तुर कानर, लेकिन आर ओन्टे व्यवस्था एकासे बनी काली असन। तो अन्ने लेखा थोड़ा सा उदाहरण चिआ दी तेंगोस समाज में ना, नम्है नवजुवक आलर गे प्रभाव पड़ना चाहिए और ना धर्मन अख़ना चाहिए, समाजन अख़ना चाहिए। तो जरा थोड़ा सा नीन बआ। इदी गे आदिम भी कि जैसे नम्है केतेर कोरई एड़पा नू अदिन गे नाम एन्देर ना पोल्लोत, नम्है जे चालन ती कोरई, नाएक पहान जे बअदत, पानी भरा, ई सब चीज गे अदिन गे पोल्लोत ना, अदी गे अलावा नमा गे ने पद्दा नू जे आलर रअनर थोड़ा शिक्षित, दू कत्था ज्ञान चिआ ओंगोर, अन्नेम सचिव, उपाध्यक्ष, ई सब नाम मा कमओत, आ गूटी नम्है समाज और आर गे अन्ने आलर गे कमना चाहिए कुछ, आर मइय्याँ अपने आप नू गट्स रओ कि दू कत्था एन बआ ओंगदन और नमा गे हूँ नेकन कमआलदत, आरिन सर्वे सर्वा कमआलदत, तो आर गही कत्थन मतलब उइय्या की चलना पड़रो। अनुशासन इन्द्रिम चीज गे हूँ बढ़रआ गे अनुशासन बहुत जरूरी। जब तक अनुशासन गही ई जे कमदत नाम कमओत आर गही कत्थन उइना लग्गो। तो बाने मतलब रई कि नेकन कमओत आर जिम्मेवारी नापना नका, आर जिम्मेवारी होत काम ना चाही। एकसन इन्द्रिम परेशानी रई, चाहे सामाजिक परेशानी रई या पारिवारिक परेशानी रई, अदिन असन निभा कास के मतलब अड़सना चाही। आसना अगर कत्था बरई या पद्दा अपन बात बरई, तो अदिन सुलझाना कोशिश नना चाही। और तभी हालत ठीक होना। तो एकदम बात इन्ना ता कत्थन इसन मुंजल। जय धर्मेस।